Samahani watukufu, ba ye réseau ngetsungo trawa, tsikatsi ndjia en direct pvanu, idja itrawa, tsiditsi répéter, bon, ntsudjua, kange djo raswilisha, ntsudjua. Bon, sha narudi haraka. Watukufu, handani, nganibushirioni kheri, mana nikao ndo mlio, harumwa ze ntsanantsa za dunia. Usiku wa leo unu, tsifanya taratibu, ndje nitsangaze fikira zahangu, harumwa mada mbili. Mada ya mwando, ngamdjo ndjia mbapvi, husu baadhwi ya wananyasi, kao ngwendo nayi, harumwa le bangwe linu, eka ndo ya pvili, ngamdjo ndjia suala, kao nge trawa mare, ya Said Ali Shehani. Watukufu, watsino latsa wakati. Baadhwi ya hatru ngarindo nayi, wandru hukana baraka, ngirisao. Ngirisao, kana mdru nguhisu, kana ngapvo baadhwi ya wananyasi, ikao ngwabalo halifia za wandru wezungulanizo. Ha tafsiri yo kana emalaho ya hatru Komori. Ntsudjua leo rizalwa, harumwa daho djitukufu, rirwaya. Rirwaye bera mwila rudwa mbasi wandru fulani, si ridjuhulwa ni mdru fulani, ridiwazo wana wandru wadjuka uzaya. Ewo ngwadjuko djikaza na ndo, ewo ngwadjuko djiremelea na ndo. Wenge watukufu, nareke radhi, ba pvanu mdru yo uzaya pvu. Ritsidje pvanu rudo tsubulane shani, ndo wa Komori, no lapvizo wa Komori. Eka leo mdru katsuelewa, yo kana pvanu shingazidja sha hatru, pvwa ha tafsiri ndraru za mkalimani. Handani, be mdru hadisa hurongoa hao. Eka ye mdru ye mwi, eka ye mkalimani mwi. Yapvo wadjua ndo dahoni ha mdru. Mdru hende pvo mdjidju. Basi eka mdru hende pvo mdjidju ngurongoao, wo ndo wadjua uka we mkalimani mwema hau mkalimani mwi. Baada yapvo, mdru hende harumwa Ngazidja. Karitsu contrôler ze ndrongoo izo, sha ngaridjo rindjia harumwa bangwe hama dalinu direct, pvatsino kari ngaripvimisao, ila namna yo urongoza wandru, ila namna yo urongoa, yo ka ngarirambua ukana zinu nde ze seve za hatru. Ngaridjo ufa maudu. Leo ritsidje rikantsi pvanu, karitsi mdru katsina zo hamba, hau mdru kano shinda yadjeleze wa Komori ndrongoo, mdru yadje pvanu rudo dezana no ndo wa Komori, ngazirisao, no wa Komori jimla ngwadjuo, ngwadunga we siasa ilo pvondze. Ze ntsi zindru wadjine ka ngwafanyo siasa, wo ngwamba we zitsohenda, ngwamba we zendao, ngwaekerebesha, ngwa mdru ngwarekebesha nao, sisi karitsi pvanu rirekebesha nao hata. Sha ngasi mwagungu, na udezana, ritowe ze aibu za hatru, henu siku ndrongoo nda inu. Wenge naresheleye, mdru atsirenge ulevi, wa udo rumia dzina la mdru, mdru arenge halifia ya mbaba hahe, hau mdru arenge halifia ya mdji, mdru ado urwaya, ba ngamdjuao eze mafitsi zifanyisha mwe midji ya hatru, leo yo tsi hale, leo ngaridjuao kata, nga mwarabu yarongoa wamba kana, العلم يرفع البيت لا عماد له، والجاهل يهدم البيت لا عز ولا شرف. Yo kana ilmu, yo udjusa daho, ikao kalitsina minara. Yaani kalitsina sheo, na nyumba nkatsa, sha wana walo pvala wasomo. Ujinga, leo ngodjo nda parisa madari, na mapesa, na udjira ho dahoni, urumie ujinga, le daho lalisepvo ntsi, na ngaridjuo uka kapvatsi mdru mwendza nvu hama mjinga. Yo ka wele shimzi yao nde frais, nareke radhi, ridjitekeleze ki wanadamu welewao, pvo radjitsungua, hau mdru yadjitolea, yo ka ngami mdru wedja pvanu ndje nitowe fikira zahangu harumwa bangwe hama dalinu, ndrongoo zo wa Komori, nambe zendao, nambe zitsohenda, nsomese, wendjide yo ka ngamina ilmu, hau mdru yadjide yo ka ngena ilmu, yaonese ilmu yahahe. Sha tsidje rika pvanu, henu siku, madezano, ze commentaire, wandru ngwaipviwao, wandru ngwadjipvao nambi, mdru yadje pvanu, ipva ngaridjuko, pvanu itobiendi. Yapvo ngaridjuko mbo kana leo ngaridjo pvanu rireme dhwamana, kaye ntsi ketsuhenda, nge sawo ntsini, ngamwaminu kana, nana sima baadhwi ya tuma, sima raiya, ngarishekezao, hau ngarisaidiao, ye ntsi ya hatru ilale pvontsi, ilawe mastehi, ilawe adabu, ilawe ndrongoo zindji. Yo ka ngasi pvanu, ngaribalo halifia za wandru, ngamwamini. Yo ka ne mdru djuka djange pvanu, ngurongowo, hau ziro, ngulapvizo wandru, wallahi pvala ngukazo hitswa harumwa o mdji wahahe. Hau ngukazo hitswa ba hazalwa ni mdru fulani. Hau ngukazo hitswa ba yeye hapvo hapvala ni fulani. Yo ngerumishiha ho daho. Imradi waza ukana pvanga mzao wana. Yo wana ngwadjuko djirema na ndo. Pvala pvanyinga mrema, mdru ngudjiremo hitswa na wandru fulani. Be ngwalo wa Komori ngwadjo ukana mdru yo uza yapvo. Sha pvanu leo pvo mdjiremo hitswa na mdru fulani, ndje pvanu ndje ndeye, nilapvize, ba mi tsila mdji fulani, mi tsizalwa ni mdru fulani, ritsidiwaze kwa Komori ngwelewao ukana mdru yo uza yapvo. Na ristehi wa Komori, eka leo mdru ngudjo pvanu mdru yadje yarongowe, yafanye taratibu, rielewe, rundre faida, harumwa direct mdru yadjuko djambe pvanu. Sha ritsidje ridje ndrongoo za malahoni, na ulahuwa, na ulapviza, ani mdru hata mdru katsuzelewa. No kari wane mbiki zipviro harumwa entsi, rudwe zisaidia, zidi ya shehi, yapvo ngaridjuko undrendi. Eba ni shortsa hwendi. Sisi apva ngaridjo amba sari sove ridja harumwa entsi inu, rihundre maesha. Ngapvo watsushinda wadja pvanu wahundre maesha, ngwao Komori. Ngarambao ngariwakozizao. Epva ngaridjo kubali utsovu adabu, na zidwa, na undjaza malahoni na gungu. Kapvo ngarandzao walo Komori riwasaidie ye maesha. Warelewe, opvanu sisi randzao yentsi yatru ikaye, kwanu paro relewa. Ukaribala kufuru, na dwela uso, na halifia za wandru. Mi mbaba yangu fulani, mimi ngamdjo djitsashi halifia yahangu. Tsina udjiremelea uka mbaba yangu mndru fulani, mba yangu mndru fulani, aa, ngamdjo djitsashiya ye halifia yahangu. Salamu wana masa no gosi atweri. Mana iyo nde mana relewao kana zidwa zinu, ngazirumishihao ka mndru kurwa wo mdji, haukaza pvwetswa dju, harwa ya mbaba mndru, hamkaza pvwetswa dju, harwa mbaya mndru. Na izo, wo ulevi. Ngapvo wandru ko ngwadjibandazao pvanu wadeyao. Niwona direct zangu zindji, juzi tsono, Shamsudin Tamu hakarongoa, hadeziwa pvanu hatani wandru. Ça veut dire, mimi mi uzamba. Mndru atsudjokana pvwa taradudi. Mimi mndru dungo nikaliya. Ça veut dire, uyo mndru hama mndru kaliyo, mndru adjibandaza, mndru atso umona. Mndru dungo nikaliya, wo mi tsilo mdjibu. Uwo mi tsilo mdjibu. Hoka hindri. Hoka uwo ngu ndro, emana adjibandaza pvo ngu ndro, sheka katsundriya, hadjo hudja, yahime pvanu yanambiye. Ça veut dire hata nimwona ndziani, hoka mndru dungo kala mndru, wewe mwona ndziani, mndru mniko mhono. Yokaya wondro wana hadile, wana hadile walo mndziani, hoka pvala hadile mndru kano kafuwa. Mndru ko ngo, ngao sirukana, mndru kali, mndru kano kafuwa, o mndru mdjibu mndru mrende. Wenge ngamwaminukana, rehantsi, dwela uso, rehantsi, twabiya mbi, rehantsi mwendo muyi, kalewani mndru kutsodja pvanu, pvandru ya hatru, djari do plana, no hantsana, no dezana, no hamba makaulu ko, ani, katsuri nikata mba faida. Katsuri nikata mba faida harumwa zila ndrongoo ikao, ndo rilo nizo, hoka ngamwaminukana. Be ngwale umrenge ne hamu. Ngwambo ze ndrongoo katsuhenda harumwa entsi. Ngwambo ilazimu wana Komori wadjuhe. Holiho, ndela tartibu ya zidwa. Na ila namna mwanadamu atsodjistehi. Yoka mi mndru hama ndami. Mimi ntsoamba ndrabo. Ntsono wakati nadjo subuti no ene directeur mwanama. Ntsofikira ndzima mi naye, nsubuti ndje pvanu nimdeye nimwambe hidwa, ikao kashina humdjisa. Ndjadjo subuti. Yoka ngamwaminukana, wo tsu binadamu, he kiasi, ketsulingana, kodjo amba ndje nifanye direct, wandru piya wadwe nishiya, nela hwa wandru, nela piza wandru, nela dandru tsi hindru. Ndjadjo subuti. Wenge iyo tsi siasa. Yapvo karitswandza yentsi, karitswandza wana Komori, ani naritso hantsukana, linu bundjiliyo, hau ndela Komori adunga amba kana bangazo. Ridje pvanu, ridje rufanya bangazo, redeya, rola piza, rwabezoro no maswilaha. Sheka kweli, ngarandzao, rambe ndrongoo, wanadamu warelewe, ridjo djutulizana, rambe makaulu ya hatru. Ngarudjo ukana, heni mndru djo dja pvanu, lazima ngapvo adjo udeya. Yo karitsu haraya. Ngapvo adjo ufanya komantaru ka karidja lelo sawa. Sha sisi rirongoao pvanu, narike radhi, hotezana shere. Apvandze fami ngwangaliyao, ngazirisao, si wanadamu ko ngaruru hao maudu. Mrione mwananya, apvanu heni mndru mrasa mwonao, mndru mdjuwao. Yo ndziro, o kama ulu mwone kakumlauliya. Winga kamonokana o mwendo uwo, rubaliya. Narike radhi, ribadili, hodwe rumiya ze halifia za wandru, hodwe rumiya imalaho, hodwe rumiya ukana mimi mndru, sila mdji fulani, mi mbaba yangu fulani, yapvo mdjo djo dja pvanu nideye wandru, nilapvize, uka ngamwaminukana, yo ndiyo mndru arumiyao. Sontsi piya ritsozalwa. Ikale o mndru ngono kana hazalwa ni mndru fulani, ngudjo arumiye dji, lo karideye, rilapvize, risafihi. Mndru nadjo ukana, owaelewao ngwadjuwao ukana, mndru yo uzayavu. Iyo mbapvi iyo narike radhi, be iyo ika muhimu, emada iyo niipviriliye, watukufu. Tsikandza nonese mbapvi, husu wanadamu ikao, ngwambo zidi ya shehi, zidi bobaya, bari Said Ali Shehani, hadja haro ha, hambwa hatolwa, harumwa e parti serse ndenu wananya. Watukufu, ye mdjwandza zipviredje. Mdjwandza zipviredje. Yokana mndru hama ndola, wala mndru ikao hakanikiwa ye ankiba, yahe ntsi. Emu wahe daula hamwamini, hamnika uaminifu wa ndrongoo zindji, haka nde naye. Leo riwono, Said Ali Kamal, imakati yakana ne wizara yahahe, au yaka waziri, pvweze ndrongoo zahe zatsuka hwenda, hadémissionné pvo harimwa ezi. Hatawa, haonesa, emana akauroha. Mndru hama ndo ika yadjo baki ndena Alimamu Azali. Waenshi, harumwa parti ndzima. Wende hata, we alona fikira zo kana, katsudjibiwa ngwandzo arohe kadja ziara ntsu buhari, mwezi, sha djo rantsi ezi isa pvaha, yadjambe nguwandiso zibwata. Ngamfikiro kana déclaration hamada ila yefanya. Yenda yafanya ndrongoo hamada zila ya trouble uyo ye parti yahahe. Mkwandze parti yahe wafanye. Eka ye parti yahe kwadjaka mtowa nyi mdjwandza wafanye. Na mwambe solution yako lazimu ilawe pvanu. Wenge, narike radhi, rike wandru kali rono madhwamana ngwafanya ndrongoo hamada inu, rizilani. Oka wotsi mwendo. Okana mndru kadwe, ani, mndru kadwe tsesha ya tsuzaya. Wakomori ndo hamba. Mndru kadwe tseha, raili nge baharini. Yo kara kudja vuka. Nyinyi madhwamana mwandzo mwe maudu, mdje mwaswili place hamada zinu, ngari unaweza tarahamfu za pirao. Mwono, wakaya wandru wadja pvanu wafanya wabuwa, wahantsi gouvernement d'exil. Iyo mba hindru ikao kwadjaka wiswarifu, baya, wamana, wotsondrwa kanaezi. Mziwono pvanu. Ibunge, narike radhi. Bale umdru kadodja wone mdru atseshe mdru, yaza mna haramu, katsudjidjuwa maudu, edjuka umdjiriya, yo kama sisi ngaruwona mziro enshi apvaha. Ngariremao, ngaramba wanu ngwende sonai, ngaramba djau, sha maudu, hundi ho mwandzo mwende, pvanu mana mwana ole bali nu piya, ngamwandzo maudu mredjeze place zinu. Yapvo leo narielewo kaya dhwamana udjuko tseha. Bari hao no ndrongo Hamada zinu, wona djukana, ungu tsotseha bure. Ungu tsotseha bure, oka ngaridjuwa we shikomori shahatru, ka waruka shidudu ngara kado mbili. Zinu zipviri. Yoka leo hadja hamba kana, hamba makaula Hamada ala hatolo. Ehe, e yapvo zabi ukusipuha. E yapvo zadjiriri. Hadjinoso shafuha, kadjadjoneso dhwamana, oka ntsu aminu kangudje nga pvapvahanu yadjo undru aminifu. Ka kweli, hadjo kadimiswe nenda bwa parti yahe, kabla yaho ye zinu hisa. Sha habaki. Hakaya pvo habaki hata ezinge hisao, hadjandisa zibwata. Ngarelewao, yoka zindru suza banadi. Yoka nanga wandru walondo ne mhuwa he daula. Kwa ngaridjuwao kana ndrongo zindji zaredjei dingoni, baadhwi ya wandru walo pvadzima naye. Wangazidja tswambo kana, yenda yuma wo mdru, itsoho zungoni. Yo makalima ikao ngariyadjuwao. Wo mwendo ikao ngarudjuwao si Wakomori. He namna yo udungana. E yapvo mdru adjo hafili haya tabihe za bariri. Wenge ntsuwono kana, ngapvo wandru wambo, banzeru kwesi tapanyiha. Pvanu, yapvo esisi pvontsi ba seleli shahani, hende hafendja uhatolwa. No? Ikao wararu, hau wane. Wende wafanya zibwata, hau wakana fikira mbi, wende wafanya tartibu zo kana lewo wahelwa usiune parti, serise wa watowe. Bahi, sha ngamdjoka wadjola hasara ndao, ko wotsi wandru wadjo shenda djuswa Komori wafanye ndrongo. Kana ko shinda ya mbengo ya kiwa ya hundre wandru, wamnika waminifu. Oka ngono mdru, yakadena mdru, hata yamnika ze place zila piya, waenshi pvadzima hata idje dernière minute adjambo kana yahibe yambe ngulani mahakama. Na wala diho yakaya. Pvala raha kadjaroha. Nge pvala. Ngwambo kana bese idjo kirika nga pvandru adungo renga apeli were mapvondo, apvo kotso djirongoza. Apvo ndo pvidju kumri kwa minifu. Yapvo ngamwonao kaya, ola shababi, yasoma, hau wala ndzo ake dhwamana maudu, nguwono ka wanu madhwamana, uridjuwa redjeza wanu maudu tsena. Pvanu leo mdru djo lola mdru mshe, mdru hono ndrongo mbi, mdru hono mdru aenshi ndrongo, ike tsonezo kana mdru tsudjodja, hotengweni yadja dombe pvale mdru mshango afendjao, pvanu asisi, mdru djo mana na mdru. Tsi kiasi ya mdru hama ndola, bwa Komori. Itso ko ladhimu nyinyi mwone e namna yabaliwa. Yalele she harumwe parti serse. Yani ko waminifu ne mwahe daula. Hata usilimba mana mada pvala djambe makaula mada ala. Hawu wandru hama daula. Wakapvala wanwa ndjizi, wakapvala ta, pvana pvanda pvono ka ngedjibo sukari, ngedjibo sibiri. Sha pvala juzi yahe sukari, wado hunwa, we lala we siuha, yani pvala iko djiba sukari. Sha pvana pvasa inu, ye ndjizi ngedjibo shingo. Yapvo, mdru hele ukaya, kwadja wonesa watwaniya, kwadja djiamini wao, kwadja amini wani wandru tsena. Oka mdru na djihe tsukana, mamina bavu, ye pvanu bavu lo unika mdrezi, ngamina bavu, ye pvanu bavu de konika mdru u gouverneur. Mdru nikiwa gouverneur ne shesiwa. Mndru kudjofanya zo ke Ngazidja, wamuamini, wamnike uaminifu. Sha mndru hama ndola, yakade na mndru, yarendwa zema, yandziwa, yabahariwa. Halafu udje sha mndru kutawa. Tsina udja utawa tsamba kala Faridi, rantsi suala iyo, ritsudja tsuhubloke, utsiparonona ngam mbono ngo pvanu udwa ba ntawe. Utsisikiniye hata hudwa mba ngo mandizo, ngami dhwamana zo nambao. Tsuambale kauli lo rentsi hata, enu wakati nifanyo direct pvanu ngodjo ndjia mwana tartibu yaliyo. Ngamdjo hubloke. Utsidwela uza wendji harumwa fikira zahangu zito pvanu, wentsi na système zo kana kutawa, ngamdjo ubloke. Mara ya pvili ngamdjo hubloke. Kuno webe, kuno baka harumwa direct yangu tsena. Ngudjo nda mala hundra djina iho, udwa hamba kutawa ka untsu huona. Sha kada harumwa page yangu inu, apvo ngamdjo hubloke. Randzi mimi nadjitowa nadja pvanu. Nadja na, nafikiri, nahima ndrongo wao, apvo ngami dhwamana zo nambao. Makapvatsi mndru dingoni hunu, unambiyo kaenda hambe, hamba djau, au tsife ndjau, ngama mishe, ngami dhwamana zo nambao. Kangari wana umba na inu, ruhundru ziba, rideziwa, rilapiziwa, be ngwa karitsina mapesa riyahundrao, hau karitsina plasi, sha sisi ridjitoleya, mi ne mwana masa no gosato eri, riwaniye mwahe daula. Riwone zipvirao, rizambe, he kiasi ridjo shinda. Wandru wazelewe, wandru watsizelewe. Ipvo nge mimi, yo nde hadisi mi nakandza nionese yapvo kana karina udjuwa rienshi harumwa unafiki. Karina udjuwa rike pvanu, salamu mwana mama mtukufu Turamu. Karina udjuwa rike pvanu, ridje rudona, ani, si hamba kapvatsi mahakama. Si hamba kapvatsi djau. Leo, riono wambo kapvatsi mahakama, upande wo uwo, mwo wambo hende hauwe mdru mshahe, na wasa na wasa wafungwa, ishile ndresha wafunga. Leo si hamba kana mdru yadhulumu na renda yamba kaulu fulani, litsodungana na fungwa. Ye fungwa ntswapvi litsodjuha, rishemeze ula ngudhulumiwa, na mumtowe. Pvangapvo pvanu hena ndrongo, ngapvo zizidjo henda, ngapvo zisudjo henda. Haina idara, lazima pvwake izidjo dokiri, lazima pvwake zisudjo dokiri. Sisi ridjandzu kale haina ndrongo, ifo rizilani, ifo rizireme. Ipvo nge mimi, ngamdjiviwa, ngaritsehao, ngarionao walo pvanu wambo zinu. Sha Mnyezi Mungu nadjaliye, hwenda wadjomba hanyu wanu, warenge ezi maudu. Ba ngarandzo metro harumwa entsi, ngarandzo mahakama ke mema, ngarandzo djau, ngarandzo djau, rike d'accord pia. Sha keno kiri leo, owandru wanu mwambao zinu pia wandru wapvira apvo. Yentsi kide hali lawiyo, hawike zidi mara zime, omwe pva ngaridjo lomba, ngapvo paretse inu yanyongoha, yendo Mbadjini. Mahana mahara tsuparo ihona. Ngaridjomba ngapvo bundo tsa linu latsofanyiwa, ya lapitali. Omwe. Ehe, owakapvo wafanya eli marufuku teka lawiyo. Yo wakapvo wafanya ze paretse na zilawizo. Yo wakapvo wafanya. Sha ezo zitsambwa. Halafu Mnyezi Mungu nadjaliye, hwe irikena mwo, wanu wadjusono wamba, wahundre ezi maudu. Ba ngamwaminu kana, na tsena ngambe message harumwa wandru ikao ndo walo pvanu, wadau muhwa daula, ngarendao, ngarendao na zifunda, ngarendao, na mwende. Na mwende. Tsina udjuwa humnikani pouvoir ka ngamsutane mdru. Sha na mwende, ba maudu ngamdjorenga ezi yapvo. Mwono mdji wa Mitsudje heli wasafihilwa pvanu. Mwono emhohe daula heli yasafihilwa pvanu. Ngamwonao esiasa jimla ilo harumwa entsi. Mtsidjifikiri wakapvo maudu ngamdjo kama habani. Mdru natwaliye ndro. Mdru atsidje pvanu harema ali mama zalaba kapvatsi zentsi ngiyo djau. Ngiyo pvilili dju. Nge ladhimu ridjuhe. Wakomori mtsimvoti. Na mundunge. Mdru natwaliye. Neka ngamwonao opvahanu mdjuka urenga ze swarafa izo, mdje na mwenje, mdje na hazi, mdje na unono, mdje na mapvare izo mziremao. Mdru atsatsukana pvanu Azali weyi, ngarigutso yengwa komsa. Sha pvanu nyinde mlindo mdje mrenge ezi, mdru natwaliye ndro, weyi hawana ne roho, wa mwandroko zindji pvanu. Omkabala he udeziwa ni wandru pvanu. Hadeziwa. Alimamu Azali mrende mdru tsi hindru. Hatsuhulwa ze nguo, halahulwa, raye, re arhami yahe, mkapvanu mzienshi. Tsudja mfikiri ukana, yapvo ngamwendao, mwandjo midjini, mhadaye owakomori, yo ka maudu wamnikeni ezi, kapvo ngamdjona maketsi pvala mdola ronyo. Na mdjuwe ukana, izo mwambao, nge ladhimu eka izo mzitwaliya, nge ladhimu eka izo mzitwaliya ngamdjo djani izo, basi karinombani nafasi, heri rakapva radeziwa, ralapiziwa. Sisi ka Mnyezi Mungu arahatsina mwonga si pvanu. Mwende hata mundru yezi. Nde reka nde ya Ndzuwani, reka nde ya Mwali, reka nde ya, karitsudjuwa Mnyezi Mungu nde yuko mndru yezi. Sha ye pouvoir ngaridjinikao kana, Alimamu Azali ngudjo renga yendelee. Sha ngaridjo keri kama udu mrenge, yo mzi ndiwazo kana, heli mwabalila ndru ze ndziya, heli mwasisa wandru mabaya hunu, na mdjo kana, izo kamnopvala nafasi, eka entsi yahatru, izo mwambao kamdjadja nizo. Kena ukiri mdru yadjambe, pvanu mwinika maha mine, sha ola fanya djawa, izo mwambao pvanu, ngamwambao ka kapvatsi, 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 pvanga na mdje nizo. Ba kena ukiri karimwa siasa uhadasi. Uka ngarudjuwao kana, ngasi pvanu ngaruwana we bwana inu, halifiya nde zakaziwa pvanu, zizunguliyao, na madzina ya midji, na madzina ya wazee, wairumiyao pvanu, wala hwaondru pvanu. Izo ngarielewao, yo kana, kedjadjo kiri mkomori, yende pvahanu, yadwela huwa, no lapviza kabla katsina pvanu yakaza hitswa, katsi mbaba hewe ya bwaha mtukufu, ekatsi ndo mdji wahe uka wo kapitali, ekatsi ndo kaye djau, yo nde mkomori yakorumiya kitengwe. Wenge, narike makini, pvanga si mazuhuda, ngarwena we ze directeur zinu, ngarishao makaulu mendji yalawo pvanu, ngariwona we le, ze nkodwe ne mabaya, ne mashaka ndzo atwilwa pvontsi dju. Yo kana nyinyi, mwone, yo kana mndru yadunga nende na mndru, harimwa parti. Yanikiwa henda ndrongoo ntsi piya, ya mwandze, yadje ntswapvi, yani dernière minute yadjambo kana, pvanu ntsu aminu kanga mahakama, pvanu djau, ike mkuu wa Komori, mkohandza kana yanikwa kado. Ala kulli hali. Hau mkohandza wanikwa kado. Parce que la partie, wakantsi, watwaliya, wamba kana ngaritowa mndru fulani, mndru fulani. Wandru wadja waredjei dingoni, wamba ngarendao. Yapvo sirele warandzo mwando. Karandzo wambe na mengo halifu wo. Wahalifu. Wende. Ehe. Eza djiri ndri. Wende kwadja kubaliwa. Epvo watsu kubaliwa fanya. Kadjaone so dhwamana se duku. Sha hadja. Hahiya. Hamba makaulu amanda yala. Pvo ya pvili uhusu swala iyo. Riwono Ali Mhadji. Yo nde mana rambao kana madhwamana hatru kamrantsi pvapvanu pvasa inu, wana Komori waivwe zitswa. Mndru dja Ali Mhadji urisa, yo ka wende waheye, udwambo kaya, eka Kiki hadjo mdjini hatru, yapvo efamiyi yahangu wo mdji yapvo nyi kamnandza, yo nde ili mrakofanya siasa. Epvo ngofikiri kala wandru wafanya siasa wanu piya, kapvatsi mndru ya djuruhu mwananya, au yatushe mwananya, yapvo ndo piya djuparo mdjini mwa wandru. Ekale uhihime yapvo hamba kana, watsike mndru, Kiki yatsidje Shiwani. Maudu ngwandzo fanye siasa Kiki Mimoroni hamba utsidje. Maudu ngwandzo fanye siasa Mitsandra hamba utsidje. Emwa mahame hazi yetsi, mi hamame utsende. Eba haurende nayi. Ndo pvidjo kanga mnyesho pvadzima. Surtout wandru wa sirikali namna inu. Kaka mdje, kapvatsi ya kosa mwananya. Kamdja fungiana. Wala paro funga ola, wala dja fungu ola, wala koso ola. Yo nde heli ya kisiasa. Urisa madhwamana mandanyi. Yo kapvo leo wo mndru kubaliyo, makaulu hama ndayo mndru adjado yamba ma, tengwe ka Kiki yatsidje, opvanu nliyo, ba waparo nifangila djana, nifangila djao. Ala kulli hali, yapvo yo siasa ndri. Yapvo nyinyi ngamwandzo mke madhwamana ndawa, ngamwandzo mrume emidji hanyu, ngamwandzo mrume mikabala hanyu, hau ngamwandzo mrirume sontsi piya. Epvo ngafikiri kwa wandru rilo hunu sontsi piya, ba kapvatsi ya djuruhu mndru, yapvo mndru yaparo, mndru Mtsudjini mathalani, naritsombe ndola mkaribu nami, ya ndjuruhu, bolto le wadja ndjuruhu, yapvo nantsode Tsandra na mziye bolto yatsidje, yatsidje Tsandra. Yeho hangu. No karinu djuwe shi pvatsino kanga zango zatru katsanganyao, yetsi nde heli ya politiki. Uheya pvala, pvo sedali shehani ya rongo siku ila, upveza raka uheya. Ah, pvo pvanga lazima udjo unangariye, djau na djau, pvanu mkado pvala ndola, hwenda ndolani. Esa wakamwe parti serse, isho shaka hutowa, tsi nde shatowa woyi. Yapvo djo kahumrantsi harenge décision waye, yo katsatsi roha. Nge ubanda ye kifiya nodo wamtsahe. Sha tsi ndo kana, pveza haraka pvala uona amba pvala hure Suisse pvala, pvala uhundru, na ripveze nde ratsanganyi. Na pvo ngodjuo kana, ngapvo wandru wa daula haki, watsudjo kubali makaulu amanda yayo. Yo ukaya, irende ra remile mndru wa madola, ikao hani ku amini Franzi djana hata dernière minute yadjambo kana, ngudji déclarer na djau na djau. Yatsi msadja dja trouble ye parti serse. Halafu wodo mwadjukoda, wadjukoda wamrohore, apvasa mdjo kanyo waili. Sha kudjadjo da mrohore. Yo ka bamvi wa daula haki pvo wakubali. Yapvo ngarisa mwa sinema masera haudje. Nge mrugu usikitiho, madhwamana hatru. Na mkeradhi mredjei dingoni. Nyi wandru mwasoma, mwarumishiha yentsi, na mkeneshe rumbi, mrentsi, makaulu wandru watsodona kamba, ngamdjihupvili yao. Rilwe sante mbapvi yo kana pvanu, nganyine hamu ya hemasiwa. Nganyine hamu yo kana mfanya ndrongo pvontsi dju. Sha tsi ndo kana inu wakati ritsodona madhwamana, mweheya, mwefanya, wana directeur hama, ani, riwono hunu. Iyo nde mana rakamba pvanu ka mtsehe bure. Mwono juzi, ye gouvernement d'exil yaka pvanu, ngapvo hata wahula kanape, watia mumbe malahoni hawo, ba ngwalindao wadja nomewa, ni mze watru Mustafa Said Sheikh, wadja kwadja nomewa, le bala ka Facebook kadjaka, kadjaka djangu. Matsimbuliyo na hindrini, ngapvo hata watsahambwa, zahima pvo mwango dju hawo, ili wadjuke wani wandru waduranga rendez-vous, izo riziono pvanu. Yende hata zuku wangu Hadjimbe Swalihi, wakamba ya pvanu, bese pvala ukandzo défendre mdru waho, au bese pvala ukandzo rongoa waziri wa handa, e makati yala, kandzo shela na ingo djo sami, amfikiri ka bese pvala Hadjimbe Swalihi ukafanya mna bangano mbapvi, ya uka bese pvala mfikiri ukandza uniko waziri pvala kudjanikiwa, halafu utso na mahu wahuka mna uta mna fidjo mbapvi, ngeri ka udjadjara ndisone za hesa, euro ni za sa euro. Eya pvo ngaridjo ukana madhwamana dja. Eya pvo madhwamana nungo risoma undrongo hindri. Sha pvo ngodjo ishiya, owana hadile, ko mrukano kafua, wadwe hapvanu wefanya na commentaire wa ulaba, la wayapvo, karitsudjua ngwambo dje, karitsudjua dja pvanu, eka mnuko ndzo wadwe rongoza wa Komori, nge ladhimu mdru adwe le wa shikomori, nge ladhimu rudwe rongoza la shikomori. Yo kanga mkomori, nge ladhimu rongoza wa shikomori. Ladhimu yarongoze shikomori yaelewe. Sha mdru kano djuwa ya tsanganyihe no wana hadile, ikawo mdru kano kafua walo ndziani, mradja do djibwandaza, yefanya na commentaire wa ulaba, ye menace, no amba djau. Na pvo ngo pvanu henu siku ngwahaliliyao, wandru ikao ngwarenda ndo mapvurunku na zinyama, na mbwa na mbuzi henu siku. Iyo siasa, iyo ndedjo tsongeza maudu mundrezo mtsaha, wallah, eko mwende nda unu. Rirengeze halifiya zaho wazeye, ne midji, ne sheo salamu, zuku wangu Faki Mradabi. Ribali ya hunu, rikaza beramu, wallah kapvatsi namna ridjo paro shinda rikause masiwa yala. Masiwa yala, ngandzo fikira, ngandzo madhwamana, sha tsi ndo kana leo, ridje rike wandru, woka rike pvanu rwaye halifiya za wandru, na malaho, ridje pvanu, rudo pvanu, beha, no deya, no lapiza, na djau, na djau. La peuple ikaunge harumwa tabu. Umaluni mwindji, madhwamana mendji, kawa, hata mpaka daba hamdru atsu uhisi. Uka ngona she imani, sha wa Komori. Walo pvo ntsi dju na walo pvo ndze. Izo ladhima rizihisi. Rike hashiri, ridwe rambwe dhwamana wandzo ye masiwa. Ridwe ne dhwamana kongu tsondza djihupviliye. Ridwe ne dhwamana kadjau, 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 kadjau. Sha pvo leo, ngapvo wandru wadjidjibiliyao, basi de, Said Ali Sheha nadjamba djau. Ipvanu eka leo wadja roha, hau hatolwa. Ehe, yapvo za barindri. Yadjitsa shiya tsi ndaye. Ingarilindao ndrongo ndri, ingulidwe ndri. Hadji, hafubu, mana mdjo kabala hafubu, ntsu amini ukana, ndo wakati, yadjuko djadja fanye, yabwe parti, ani hau yabwe daula hakinyirwa djina, hau yabwe dja ntsu wona kanga mbano ngo yadjuko shinde fanya hata. Hau ndru waminifu, rairo wananya, waenshi pvala harumwa ezila, muda hema haila yontsi piya, hadjadji tosho zitsoni. Yapvo, mimi ntsu wono kana, wandru wabwe zidi bo ba, la dahu, ba lilo dahu, kwa hatolwa. Zidi bo ba lilo dahu kapvatsi hatolwa. Yapvo ba, ngarilindao rione, e position ya. Kangudjo djabwe daula haki yahe nyundwa djina, hau ngudjo djambe kapvatsi voti tsena. Ngarilindao. Sha mdjo kana ila daula, wadau kana baraka, wenge watukufu, yo ndo, ndo pande wa zuki watru Said Ali Sheha na kadha nipvire, na ukati kaupvire madamu ando, ngamu amini ukana, ndjerongo waho tsibula mdru shaya, sha tsi kandza nuono kana si wandru ko, si udjirongoza, si wandru ko ngaridjo djirongoza, yo kana rike radhi, wadau kana baraka, ba ngamu amini ukana matso mahuhuru, ne faswaha, yo kamreme pvanu, yatsanganye wandru, yawade, hau ridezane, inu ngedjao, hauka mwanadamu ngurumiyo halifiya, yo ka mi mbaba ngu fulani, mi mdzadze ngu fulani, mi mitsipwa malani fulani, na si karidjuwa uka wa Komori waridungao, ngwadjuwao kana, mdru yo uza yavu. Yo kana, mdru ye djukorwa le daho lahe ya dwelo nesa, mimi mdru daho fulani, mimi mdji fulani. Na pvala kapvatsi zifanyiwao daho ni ula. Na pvala maudu, ngoza yo wana, o wana ngwadjuko amba wendo, ngwadjuko amba mimi mwana wando, e mbaba ngu yendo, ukapvale mana wamba o wala, haudjire meona wala, wala ndo kama sudja wakadja wakana adabu na masite, wakahandziza. Leo mwanadamu kuno djuwa, kutswandziza, kutswandziza wa Komori, kutswandziza famille, kutswandziza hata, shado tsokana nindje pvanu nde nlapize, hauka ngamrumwa halifiya, na daho na ulevi, woka mi daho fulani, mi mdji fulani. Mi tsizalwa ni mdru fulani, kiyapvo wa Komori pvanu ngwatsodjo kubali, ba mdru arenge kasuha, nguwaro, na ulahuwa, na ulapviza, kende dju ushandji wa Komori jimla, ngwadunga we siasa ilo harumwa dunia, ngwaona we zipviro harumwa Afrika, ngwaona we zipviro harumwa Europa, ngwaona we Asia, ngwaona we ho pia. Ipvo nge narike wandru, uka riwoneka zinu mbi, riziharaye, rizilani, zinu ndjema, rizisaidiye, rike wandru, wa unyongowa ze roho, risaidie ye masiwa yahatru, wadau kana baraka. Watukufu, ngamdjokana, holiho, mi uheza le djiha kuu, yapvo ngamdjokana djuka upvira pvo zo zidwa, we mpusha mbuwa, we djau, we kadha, sha tsimwambia ni ndro, ya ukaya, mimi, mdru ngoni kaliya, wala mdja paro mdjibu, kinyume ne mwana mi humniko mhono, uka ola ngu ndro. Ha, ola ngu ndro. Sheka kweli, hadjo djipvenu wambe we djau, we djau, we djau, we djau. Wenge zidi ya sheka tsi pva tabu, katsa tamba tabu, wende mbapvi za hadile, za zungu zizungula wo imo, na si ngaridjo ukaya hadile, mdru kano, mdru kafuwa. Watukufu, yo nde direct kawe ni misa pvanu, ntsukandza nipvirilie mbapvi, yukaya, owambonga pvo baya, hau ongwa mbonga si wahara, hau wambo pvanu bahi, ripvire ronesokana, ntsuona, yoka kinyume, tsiwono kamru hamadola, handziwa haku, honda pvala be makaulu amada yala, atolwa mwe parti ba, sha tana nda za saya, yoka ya, yadabishiwa, jumkinishiha, sha alhamdulillah, pvapviri irumbi, wenge ntsuono kanga pvo problemu, entre ya he parti CRC, ze élection ngazidjo urewa kamwe ngapvendze, na si ngarombo Mungu rundro shindzi kamwe ngapvendze, ngaridjo onana wakati wa saya. السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. سلام.